एक त बूढ़ा हमरे तीन बीघा जोन्हरी बोए दिहिन, साँड़ गाय कुल खाए खाए एकदम उमान कइ देहेन, अउ निकल गइन अपनो उहाँ दिल्ली बम्बई। कहे रहे रहा रखाए ओखाए, रहबू त रहे नाही। दुलहिनिया हऊ तू रखावा, तब तक हम आई जाब। आवे क उनका मन करता। आउ बाद हमें चार बात सुनइहीं, रहू रखाए कहूँ नहीं। जाई हम साँड़ मारे, ताकि साँड़ हमइ क मार के उलट देई। बोलिहीं त हमहू सुनाइ देब, न रही होतू रखाए होतू। कितना जाब हाँकइ, जितना हाँकब न उतना हमार नुकसान कइ दे। ये त गाँव देश वाले, जोन्हरी भई नाहीं, फोन कइ पहिले कहीं, "अरे बहिनी, तोरे जोन्हरी भई बा का, किलो दे तू।" यहाँ हमरे खुदे जरा। चार बात यहीं बूढ़ा हमइ सुनइहीं, कहबइ का करें। जौन भवा आपन पीट पछोर के रख देई, आमइ ही दाना भुजाए के खाए। सबके सब खाली इकट्ठा होइहीं खाए बिना। जब करे क होए त क्यों न इकट्ठा होइहीं। कुल मूड़े मत्थे हमरे नाद दे हैं। गाँव देश के मेहरारू मार फाट करत रहे न, कहीं आई रच के हाथ ही बटाई ले। चलथई आज छोटका किहाँ। ये देखी कितनी का गर्मी, 2 किलो दिमाग जोन्हरी खराब मिल का जाता। भगवान मार के मुँह आग छोड़बा का? अरे का हो दीदी, काव करत हऊ हो? चला फाट त परू कम से कम अब। याद ही करत रहे तोहाँ छोटका हो। ओइसे दीदी, जोन्हरिया तोहार बहुत बड़वार बा हो। बा, एत्ते एत्ते, 2-2 किलो का? अरे गुस्सा का, वैसे हमरा बगलिया भवा मरतंगहा मरतंगहा जोन्हरिया बा। वैसे तोहार जोन्हरिया देखे में बहुत नीक बाटे। 10 लिया चार पेड़ बचा रहा, पीट पाट धरे है, तो हम आँख लगाए दिन में। अरे खिसिया जिन, हम तो कहत रहे ना 2 किलो जोन्हरिया दइ देतू। कहिए से हमार बूढ़ा लल्हात हैन कि लियाऊ तू, गोइठा सोइठा बनत खवातइ। 2 किलो दइ देतू हमें। अउते बस मुँह फाड़ दू मगरमच्छे की नाईं, हमें 2 किलो दइ दे। आ कितना भवा बा? हमरे घरे में वैसे बरात भरे के पूरा परिवार है, एक आधी आधी रोटी आइ जाई, ये बहुत है। तोहर से आदत हमें अच्छा नहीं लगता। अरे तो हम पैसा देबै, फ्री में थोड़ू लेबै आई है। पैसा दे, ऐसे रास्ता पकड़ के चली जा मार्केट, हुईं जा, वहीं जा दुकाने मिल जाए तोहै। अरे त जौन चीज राने पड़ोसे मिल जाते त जरूरी बा मार्केट आने जाए बिना? जब राने पड़ोसे में होए तब मांगू तब अच्छा लगता है। हम तो कहीं आई हो रच के हाथ बटाए लेबू, पछोराई जाए। हाँ, 2 किलो हमें दे द, लिया हम पछोर देथई तोहर जोन्हरिया, लिया ना। ना, रहे दे। तू रहे दे, हमें पता रहा तू मुँह खोले हो तब जोन है आउ दौड़ कूदी कूदी आने बिना। वैसे तोहर जोन्हरिया नीक रहा या नाते कहत रहे, देखा मरतंगही ना आई बाटे, आ दुइये किलो चाहत रहा हमें। जवन 10-20 ज्यादा लागे लइ लिहू, अउर का करबू? रहे दे, हमें ज्यादा ज्ञान जिन पढ़ावा, और बतावा का हाल चाल बा घरे दुआरे तोरे? हाल चाल ठीक बाटे। बूढ़ा बानी और ठीक है? हाँ, बूढ़ा ठीक है, जानत हऊ बीमार है ना, अब जिंदगी कौनो केहू क भरोसा नाहीं रहत बहिनी। हे छोटका, का बताई, हमरउ आज कई दिन से ना तबीयत बहुत ही खराब बा, मुड़वा ही हमार इतना ज्यादा धरे बा ना कि पूछा मत। तो इलाज उलाज कराउ कि नहीं अपन? गए खून टेस्ट करवाए के आए, खून टेस्ट में काऊ जोन है, कनी का निकला है। अच्छा, काऊ निकला बहिनी? पता न का निकला, वो डेंगू फेंगू शायद ऐसे कुछ हो तो वो निकला है। डॉक्टर तब दवाई ओवाई खा, वो पपीता के पाती होती पीस के ना, ये कुल पिया करा। अरे मोरी माई रे, हमसे, हमरे बस का नाही बा। अरे त बस क नाही बा त ऐसे ठीक होई जाबू? एक तो हमरे घरे में केहू बटबो नाही किया है, केहू हमार ख्याल रखे। जानू, इतना हमार तबीयत खराब बा कि पूछा जिन। आ राना पड़ोस कोनो काम के नाही है, जानू। कइसे नाही मिले आई, 2 किलो मिल जात तो मिल जाई रहत है। आ वो ई कहत रहे, कहा। अम्मा हमरे बीमार रहत हीं, 2 किलो जोन्हरिया दइ देबू ना, तो बहुत जस कइ देबू तू। अब बूढ़ पुरनिया हीं, मर जइहीं त उनकर अंदर के मन अंदर ही रह जाए बहिनी। देखा छोटका, हम ज्यादा कुछ बोले ना चाहे, तो जैसे आउ उ गोड़े उठ के चली जाए तो नीक रहा, ठीक है। एक तो हम गर्मी से वैसे परेशान, तबीयत ऊपर से खराब, साँड़ बछुआ कुल छूटा, कुल चर चर वैसे खतम करना, 4 किलो मिला भी, तू मुँह फारे हो। वैसे अरे बड़ा उम्मीद लग बहिनी, अब तोहार चीज है, अब न देबू तो ज्यादा जोर जबरदस्ती थोड़ी जा। करब भाई। बिना काम के खसक नहीं आ सकतू, हटा जा यहाँ से। आपन तो फूटी कौड़ी ना निकरतई। आए रहे नेनुआ मांगे, हमरे यहाँ नाई फरा, मार इतना कुल फैला बा, का दुगो चट्ठना निकरतई। मनसेधू से त हमरे लिपस्टिक लगाई लगाई बहुत बतियाथू ना बतिया, अब्बे उनका बताई थे। जौन बोला के नहीं, हर मौका भन बनावा करा, ठीक है? अरे हमारे नाई बोलत है, जा जा। जा। आइन बड़ी, माई नहीं ते। चली यही मुँह फारे, दई दे, दई दे। साग सब्जी इतना बोवत हीं, ना इनकर निकरतई माई के। आज यही मुँह फार के, तोसे इनसे नीक त इनकर आदमी यही ब्या। कम से कम एक आखर बोल दे, "भैया, हाँ, ये चीज करे के बा।" भैया और इनके बहुत आसमान और जमीन का फर्क बा। ये माई बनी रहत है देश का। जल्दी जल्दी पछोर के भाई धइ दी, नाहीं फिर कौनो वहीं फाट परी यहीं में। आई अब सब्जी लेवइ त इनका देबा घवाइ देबइ, आई सब्जी लेवइ। 2 किलो जोन्हरी माँगे देवान नाहीं। आवइ अबहीं भतारे क हमरे, हो चला हमरे बेटवा क दवाई देवाइ द्या, बिटिया क दवाई देवाइ द्या। एक कूदा रहत हन, अब जाइत बताई इनका हम जवन है। का बात है गब्बे के? बड़बड़ाई ना, उ जवन तोहार फेवरेट भौजी हई, अबे कहीं भइया हमरे बेटवा क दवाई देवाइ द्या, हमें यही दइ द्या, तोहरे त बढ़ारा उठाइ दइ देत है। अउ हम तो गए 2 किलो जोन्हरी आने, हमें नाहीं दिहिन। कहाँ उनके पास जोन्हरी भरा है, कुल लिलगाय तो ना खाइ लेगी पूरा। हाँ, तू ज्यादा जानत है लिलगाय खाइ लेगे बा। आ थोड़ा सा मुट्ठी ले लेतू, भुजा के खाइ लेतू। एतना दे के उनके करेजे ना, एक आध मुट्ठी का दे देही, गइत रहे 2 किलो आने। कुल लिलगाय खाइ लेगे बाटे, दूसरे किहाँ देख ले। तू ज्यादा जानत है लिलगाय खाइ लेगे बा। हमरे खेते खाइ लेगी रहे, तोहरे खेते, उनके खेते ना खाए। अब तू जाया, जब कूद के आवत हिन, हमें हे दइ द्या, तेल दइ द्या, नून दइ द्या, ना, ना, हम वैसे लौटा देत, कहे का रहा। चल अच्छा, मैं सामने तो माँग, थोड़ा दे देही जरूर। हाँ, तोहइ देख के देइन देही। हाँ, आइ गया ना जब लहरियाए बिना भौजी के लगे, अब जात बताई तोहइ। फालतू ना मत बोला करे। ऐसे ही बोला, कैसे ना बोलब हो? अपन करतब सुधारे, ताकि एक एक सब दे दे। का हमार करतब खराब बा? करतब अपन देखा, जवन जात ओकरे लगे। हम जाइ थे काम में, जाबू ना। तुहउ दे ना, हम जब ओके उठाइ उठाइ देइत, तुहउ दे हमें ना। कम भवा है, कम माँगे होतू। 2 किलो माँगे है, एतना ल पछोरत रही, एतनी से ना, एतना लइके बैठी रही। जा भाई, तू ले अपन हुई। उहो बुढ़ापा के नाम पे, तोहरे माई के नाम पे माँगे गइ रहे, तबो नाहीं दिहेस। अब 2 किलो भवा रहा है, माँग लेते एक आध किलो, अच्छा, आधा ये किलो। बतावा, कैसे तू जानता 2 किलो करे भवा? हम बतावत है, एतना जोन्हरी पछोरत रही ना। जैसे तोहरे खेत में कुल लिलगावा खाइ लेगे बा, वैसे पूरे गउँवा खेत में लिलगावा कुल खाइ लेगे। तू बहुत ज्यादा कूदा रहत है ना। चला देखी त कई किलो देवावत है। चल। अउ ना देहस त? ना देही, अगर उनके पास रहे, जितना भय बा थोड़े देही, थोड़े देही कि मन शांति कइले। अगर ज्यादा ना, बहुत ज्यादा कहाँ से देही तोहयो? ठीक बा, चला। अब पैसा के लेके रहू, फ्री में लेके रहू? हम पैसा के लेके रहे, पैसा के देते नाही ना, मैं फ्री में दे देही, बड़का, हाँ, बतावत जब हिया। उनके पास एडवांस हो, ज्यादा हो तो बेचिही, पैसा लेते न, जब बटवे नहीं किए, थोड़ा सा माँगे होते, का पौवा आधा किलो माँगे होते। अरे तब का, चला तू देवाइ दे ना, चला। चला। चला चला, गाँव आवत है। चला आवा। ये जात ही है ना, अब इनका देखे त देबइ करे, काहे न दे? इनके बिना त मरत रहत है। आवइ कौनो बहाने हमरे किहाँ भइया, लहरियात रही माई हमारी हर ओर ना। अगर इनके नाते जोन्हरी देहेन, अगर जोन्हरी हम पाए लइके आए, तबउ हम सींचे। पैसा के देबे ना करते, फ्री में देही। अच्छा, त यहाँ भौजी के शिकायत होत बाटे। रुका, अब्बे चलत ही भौजी से बतावत ही इनके। चला, तू पहिले गहा लहरियाए बिना, हमहू आवत ही। रे मोरी माई रे, अभी जैसे फूँके हैं कि। अरे ये भौजी, कुछ बात भय बा का? तू कहाँ रहा, पहिले ही बतावा। अरे वो हम थोड़ा बाजार उजारे गए रहे। तोहार जब देखा बाजारे तोहार टांग उठी रहत है, समझ में आवा। वो दोस्त कहा बाजारे जाए के त हम चले गए। भौजी। तब ऐसा कर, खाए पिए को दोस्ते किहाँ रहा करा, इहाँ जिन आवा करा। अच्छा। तो हाँ, छोड़ गएन हमरे मूड़े पे, खाली मूंग दर रहा है। अच्छा भौजी, सब छोड़ा, ई बतावा, वो फलाने भैया हैं, उनके मेहरारू से कुछ भय बा का? कौन फलाने भैया? अरे, उहे बगलिया वाले अपने, जौन आवत रहत हैं, कुछ काम पड़त रहत है। जौन टकलहा अस हन का? हाँ, उहे भैया। उनसे हमसे का होए? पागल है का? वो देखिए, उनका मेहरारू, मतलब, उनसे कुछ कुछ कहत रहीन भैया से। अच्छा, उनका मेहरारू कुछ कहत रहीन? हाँ। हाँ, तब बस हम समझ गए उनका मेहरारू का कहत रहीन है। का कहत रहे? तू कहाँ सुन लिया है? हम आवत रहे तो वो दुन जने आपस में झगड़ा करत रहे, तो हम छुप के सुन ले। का सुना है? उ कहत रहेन कि उनके कियाँ जात हो भाग भाग ना, अब जात हो के त हम बतावत है। हाँ, तो बांध नहीं भतारे के। एक भाई है ना अपराबाद। अच्छा। वो आए रहे जोन्हरी मांगे। अब ये बात में बच्ची बताओ, इतने में हम उन्हें कितना जोन्हरी दे देई? आपन परिवार देखत है, इतना भारी भरकम बा। जाए दे भौजी, थोड़ी सी दे दे तू। अब मारब जवन हाथ में दे, थोड़ी सी जा खरीद के लिए दे दे। तो ऐसे कुछ बताओ बेकार बा भौजी। उहाँ बोली ने इतना ना कुछ बोल सके कि आ मेरे भौजाई कैसे बोलत है, आ इहाँ में सफाई बतिया है, दलिद्दर का जनी कहाँ के। घरे के मनई वैसे हन, हमरे मुँहे क्यों बोले, हमरे परिवार के विषय में हम मुँह तोड़ देई, ये सुन के चला आए न लप से। आ, यहाँ से खाली खोपड़ी खराब करे बिना। आ बैठी हैं, अब हल्ला गुल्ला मत किहू, ढेर कहबू त, हाँ, हाँ, तू चला पहिले। हम तो चलते ही है। चला, देखी कितना तू पावत है जोन्हरी। का भौजी? का भैया? का ले गए तो गठिया के? अरे भैया, वो जौन चार ठे जोन्हरी खेते में बची रही है। बच गई रही तो थोड़ा था। अरे, यही त बचा, कुल मिला जुला, कुल त देखत नाहीं, साँड़ उचार लइ गएन। अच्छा, अच्छा, हमरा बोए रहे, कुल खत्म हो गई बाटे। एना के था लिए चला आया खुद। लिया इंते आए हैं, हमरे माता जी मन है, मुर्रा खाए भी नहीं, बहुत परेशान रहीन। हमहू बोए रहे बहुत। अच्छा। 6 बिस्सा बोए रहे, लेकिन कुल हमार खाए ले गए। अरे देखत नाहीं है, त गत रहा खेतवा में, कवन बाल बचा बा, कुछ नाहीं बचा है। तो ये बतावा, लेकिन कहा तोहरा भौजी के लगे वहाँ थोड़ा थाड़ा बाटे, कम से कम थोड़ा बहुत ले ले। हम कहे, हमें नहिया दीहिन, हमके भौजी तो ऐसे ना बाटे, जवन है कि मांगू तो नहिया दीहिन। अच्छा, एक बात बताओ हमें। हाँ। हमहू कौनो चीजिये तोहे नहियाए है? नाहीं, हमें नहिया, कबहू नहीं नहियाए। तू हमरे काम पे तोहउ खड़ा रहा था, हमहु तोहरे काम पे खड़ी रही थी, ठीक है? सही बात है। और इनके लगे हम कबहू गलती से अगर चली गए ना, ये पट्टे सामने, आंखें के सामने ये सामान रखा, तुरंत नहिया दीन। बताओ हम इन्हें कैसे दे देई? भैया भी तो खड़ा ही रहे, बड़ी मीठ मीठ बोलत यो, भैया तो भी खड़ी रही था। भैया देखे बड़ा मीठ मीठ, शक्कर इतना ना गिरावा, ठीक बा? शक्कर इतना ना गिरावा। हाँ, शक्कर ही गिरावा तो ना चूटक नहीं मर रही है, चलान बैठ गया फैला मार के। देखो। का कहूँ सुनो हूँ, कमो कुछ नहिया रहे का तू? और जैसे तू बैठा है, कबो मेहरी के लगे ऐसे ना बैठा होबा जैसे बैठा है, बता देता, ठीक से बैठ जा। ए, सुना, हमरे सामने ना ई सब ढंग बात ना बतिया। है, ई शरीर है, शरीर जैसे कहा तो ऐसे बैठ लेते हैं। वो हमें थोड़ी कही तू नीचे बैठे। बैठ जा चढ़ के, कपरवा बैठ जा। ई समाज के लिए गंदी बात है। का करबा? यहाँ कुछ सीख के आए सीखत हो। सुनो हमार तो बतिया। तभी ना गाए हो ये। झगड़ा करे। तो देवावा न लग जाई, का बैठा है? तोहार, सुना पहले, तोहार मोर है तो हम एक है, तोहे दाना न छिड़की। और रही बात अम्मा वाली, तो अगर मुर्रा सुर्रा खाए गो भैया, तो एक पाव आधा किलो लाई जा। जानत है परिवार, हमार परिवार देखते ही है। तोहरे खुदे इतना परिवार भरा है, तो का करब? सही बात है। भवा बा, उहे में हमें पैसा दिखावत हीन। अब 1 किलो, आधा किलो, 1 पौवा तो हमके लेके बा, पैसा दिखावत का हो? तोहरी के नाहीं हमार कठिन करेजा नाहीं बा कि 1 पौवा आधा किलो बिना हम तोसे पैसा लेई। ये हमें पैसे दिखावत हैं, पैसा ले हमें दे 2 किलो, हम नाहीं आई दे जा। घरे गाँव में जहाँ लेन देन होता है, 1 पौवा आधा किलो, पैसा वाली बात ना होता है, प्रेम वाली बात होता है। लेन देन होत ना तो मेहरारू से होत, आदमी से नाहीं होत। तो हमसे लेन देन करत है, तबे तोहसे लेन देन करी, अगर हमसे ना होए तो वहूँ से ना होए। वह तो पूछे थे, कबहू कुछ दिहे है? कहा हमरे घरे कुछ आ नहीं। तोरे घरे तो कबहू हम गलती से नहीं आए। हमरे भतारो के लगे जिन आऊ। और भैया, इनके कह देना कि ज्यादा बड़ बड़ न बोले, ठीक है? अब वहाँ कहबो कि तुहू दिहन नाई, जब ऐसे आग बोलत हो का देहैं तुहें? ऐसे बोलब, इन दुनों जने बैठ बतिया, जो नहीं के आवे, चाहे भाड़ में चली जाए, अगर हमरा दुआरे देखाओ ना तब तुहें बताई हम आऊ। अरे मारब परात खींच के ना, हमारा दिमाग ठंडा हो जाता है, जहाँ हाथ छोड़त हो। कैसे इतना दलिद्र निकल गई? तू जाने, मेहरारू तोहार है, हमें का पता कैसे दलिद्र निकल गई। मनसेदू सामने मेहरारू बोले कि इतनी हिम्मत न चाहे। लिख के हम लेबा आई है त। चल भौजी, घर में के ले चला। कौनो झिल्ली सिल्ली हो, 1 पौवा धकल दे दे, हम कम से कम भूजा के दे दी, माई क भी आस पूरा हो जाए। भैया देखा, तोहार बात, माई वाली बात आई गई, भगवान कसम खा कहती, हम एक दाना न तोड़ देई हम। आ, देखा तो जे हमरे सामने गचा गचा जुबान लड़ावत है। देख ले। हम चाही तो एक दिन मार क सुधार देई, लेकिन डेराइत है। जाए दे, हाथ छोड़े, मनसेदू मेहरारू के ऊपर हाथ छोड़े, बड़ा मनसेदुआ ना बनते हैं। ये सब गलत चीज है, हाथ छोड़े। अब का करबो, उनका रदते खराब बा। वही बतिया बाटे। जा, सम्हारे आपन तूफान ले जाए, संझा ले जा। अब तो संझा ले हम कुछ ले झिल्ली भेज देबू या ले चला हो खुदे? केहू के भेजा जिन, आवे के हो तो आवा, ना तो माई क जिन भेजा। चल। हाँ, जा। हर हर, हर हर करे आई चली यही। पता न कैसे कहते, नाई पाए, नाई पाए, हमें तो मिल जाए ऐसे ही। एने बिना जाना हमार फ्री उधार बा। अरे मोरी माई रे।